नमस्कार, गुलिस्तान डोगरी चैनल तुंʼदा स्वागत ऐ ते में तुंʼदे कन्नै शमित मीर। साढ़ी कोशट होंदी ऐ, कोई बी गल्ल, कोई बी बात, सभनें तो पैह्ले जिल्लै तक्कर सच्च सच्चाई निं आए, अस उसलै तक खबर नेईं तुंʼदे कन्नै सांझी करदे। इस करियै साढ़ी कोशट होंदी ऐ गुलिस्तान डोगरी चैनल दे माध्यम कन्नै, सभनें तो पैह्ले कोशट होंदी ऐ कि अस खबर तुसें देचै, पर जिल्लै तक साढ़े सूत्रें द्वारा पूरी परफैक्ट खबर निं होई जाग, अस उसलै तक खबर निं दिंदे। पैह्ले साढ़े कन्नै प्रोग्राम करा करदे हे अस खट्टियां मिट्ठियां गल्लां, ओह्दे च गल्ल करै करदे, अस खिच्च धरू करा करदे हे एजुकेशन मैह्कमे दियां। ते गल्ल करदे करदे कि केई बच्चें गी स्कूल खोह्ल्ली दित्ते गे। पंजाब च बी आर्डर होआ, दिल्ली च बी आर्डर होआ, पर जम्मू च स्कूल खोह्ल्ली दित्ते गे। पर प्रोग्राम करदे करदे गै बिच खबर थ्होई कि नेईं, स्कूल किश बच्चें ताईं, किश क्लासें ताईं बंद करी दित्ते गे, प्राइमरी तक्कर। एह् खबर तां तक्कर थी, पर हून एह्दी खबर एह् ऐ कि नेईं, सारी क्लासां तक स्कूल बंद रौह्ङन, 15 तरीक तक स्कूल बंद रौह्ङन। कोई बी जेह्ड़ा इʼयां स्कूल दा फंक्शन, ओह् कोई निं होग। हां, जेकर इʼयां 26 जनवरी ताईं जेह्ड़ियां त्यारियां रिहर्सलां होआ करदियां न, ओह् बरकरार रौह्ङन। ओह् बच्चे इʼयां जांदे न रूटीन वाइज, ओह् जांदे रौह्ङन। ओह् स्कूल, जिʼयां स्कूल दी रूटीन बनाई दी ऐ रिहर्सल करने दी, उस टाइम उप्पर ओह् बच्चे जाङन। बाकी बच्चे कोई बी स्कूल नेईं जाङन, की जे सर्दी दा प्रकोप बड़ा गै गैह्रा होई गेदा, बड़ा गै त्रिक्खा होई गेदा, बड़ा गै तेज होई गेदा। इस करियै सरकार दियां अक्खां तौले शा तौले गै खुʼल्ली गेइयां। अस प्रोग्राम बी करा करदे हे, खिच्च धरू बी करा करदे हे सरकार दी कि सरकार दी एह् जेह्ड़ा निर्णय ऐ, एह् बड़ा घातक होग, पर सरकार ने तौले तौले गै एह्दे उप्पर निर्णय लेई लेआ। हून दी जेह्ड़ी अपडेट ऐ, खबर ऐ, ओह् एह् ऐ कि स्कूल, सारी क्लासां जेह्ड़ियां बंद रौह्ङन, कोई बी फंक्शन, ट्यूशन बगैरा जो बी स्कूल च होंदा ऐ, ओह् नेईं होङन। जेकर थुआढ़ी 26 जनवरी ताईं जां कुसै खास फंक्शन ताईं त्यारी होआ दी ऐ, जिʼयां बच्चे रूटीन वाइज स्कूल आंदे, ओह् बच्चे स्कूल आङन। बाकी बच्चें दी पढ़ाई जेह्ड़ी ऐ, ओह् बच्चे घर बेहियै रजाई बिच मुंगफलियां खंदे, गचकां खंदे, बड़े तरीके कन्नै बेहियै अपने मां बब्बै कन्नै गर्म गर्म बिस्तरे च रेहियै ते कचोरियां बी खाई सकदे ते बाकरखानियां बी खाई सकदे ते मुंगफलियां बी खाई सकदे ते पढ़ी बी सकदे। आनलाइन बी तुंʼदी स्हूलत ऐ ते रजाई च बेहियै तुस पढ़ो। एह् हून तक दी जेह्ड़ी अपडेट ऐ, बड़ी बड्डी खबर जेह्ड़ी ऐ, अपने दर्शकें कन्नै अस सांझी करा करने आं। जेकर कोई होर अपडेट होग, अस तौले शा तौले ओह् बी तुंʼदे कन्नै सांझी करगे। बने रʼवो गुलिस्तान डोगरी चैनल कन्नै। जै डुग्गर, जै डोगरी, जै भारत।